Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini badapat pulang lawan Ibu Ida Komalasari. Endang Sulistiawati. Dikawani oleh Ibu Wati Chandra. Ya. Hari ini kami memandirakan masalah ekologi bahasa. Ekologi bahasa. Jadi sebenarnya menurut Koentjaraningrat, yang namanya unsur budaya itu ada tujuh. Ya. Salah satunya itu adalah bahasa dan salah lainnya itu adalah kesenian. Nah, di dalam bahasa itu kita mengenal ada nang ngarannya ekologi bahasa. Nah, di dalam sastra kita juga ada mengenal ekologi sastra. Sastra. Nah, hari ini jaka sastra, ekologi sastra tuh pian tahu banar ya kalo. Nah, supaya imbang hari ini ekologi bahasa. Ekologi bahasa. Jadi ekologi itu sebenarnya banyak macamnya. Iya. Ada ekologi hewan, ada ekologi tumbuhan. Tapi kita nih hari ini mandirakan ekologi bahasa. Nah, ekologi bahasa itu sama dengan interaksi bahasa dengan lingkungan. Interaksi bahasa dengan lingkungan itu bisa saja diteliti di dalam etnolinguistik atau sosiolinguistik. Ya. Nah, lalu wujud ekologi itu sendiri itu ada yang berupa flora, tumbuhan, ada yang berupa fauna, ya, binatang, binatang, dan ada yang berupa budaya. Ya, jadi antropologi lah. Jadi budaya di situ termasuk di dalamnya itu ada arsitektur rumah, kemudian ada peralatan dan perlengkapan hidup, ada sistem berpikir. Jadi begini, ketika kita menggunakan bahasa, setiap ungkapan di dalam bahasa itu menggambarkan ekologi. Jadi menggambarkan bisa binatang, tumbuhan, kemudian arsitektur rumah, peralatan dan perlengkapan hidup, sistem berpikir, itu tertuang di dalam bahasa. Nah, maka bahasa ini bisa percakapan sehari-hari, bisa juga dimasukkan dalam peribahasa, bisa di dalam masukkan dalam tatangar, bisa di dalam dimasukkan dalam halabiu dan sebagainya. Nah, gitu ngarannya ekologi bahasa. Orang kan jarang nih ilmu ini karena ilmu ini termasuk ilmu yang baru. Baru, heeh. Jadi apabila kita mempelajari ekologi bahasa suatu tempat, itu akan berbeda secara ekosistem dari karena budayanya berbeda. Berbeda. Nah, berbeda. Misalnya nih di Banjar nih kan ada banih, ya. Ada baras, ada antah, ya. Ada nasi, ada bubur. Karena budaya kita makan, makan pokoknya tuh nasi. Nah, tapi kalau misalnya budaya Amerika, mereka kada mengenal ngarannya banih, antah, baras. Pasti gandum. Padahal itu adalah salah satu ekologi, artinya di tempat kita saja ada. Nah, itu ngarannya ekologi, menggambarkan budaya, menggambarkan kearifan lokal. Nah, jadi kalau misalnya ekologi kita di Banjar nih yang berbeda dengan ekologi di tempat lain. Nah, flora misalnya nih, tumbuhan. Kita sering menggunakan kata kaladi, mbah itu janar, jariangau. Kalau dari umbi-umbi itu ada antah, padi, baras, nasi. Nah, kalau misalnya itu digunakan di dalam bahasa, baik paribasa. Paribasa. Pokoknya ungkapan-ungkapan bahasa, baik yang didokumentasikan lawan kada. Nah, lisan maupun tulisan lah. Misalnya kita digunakan di dalam paribahasa ekologi bahasa nih, yang dari tanaman. Ya. Contohnya asa dirabung jua. Nah, tanamannya yang mana? Bambu. Lain. Hah? Rabung. Oh, rabung, maksudnya, ya kan? Kan kali kalian asal. Iya, wujud rabung, rabung. Nah, jadi kan katanya tuh rabung, asa dirabung jua. Rabung itu tanaman di mana? Tanaman di pada kita kalo. Nah, itu namanya menggambarkan kearifan lokal kita. Banjar. Rabung itu kalau misalnya, kalau sudah bertuha ngarannya bambu. Nah, kalau peribahasa asa dirabung jua tuh artinya apa? Anakan, itu anakan dari, iya, itu kan? Bener, anakan. Nah, itu artinya asalnya dirabung jua itu artinya jangan meremehakan orang tuha. Nang kaya pian nih misalnya memberi nasihat lawan ulun nang taanom. Ulun jangan meremehakan pian karena pian nih asalnya dirabung jua, pernah pernah anom, anom juga. Nah, nih Nah, intu artinya, iya. Biasa anom jua tuh. Jadi asa dirabung jua tuh jangan meremehkan orang tuha. Karena nang tuha pun pernah anom. Nah, jadi bila orang manasihatin nasihat percintaan orang tuha nih. Bah, ya nang kaya nang kada biasa anom haja. Nah, mun ujar bahasa Indonesia tuh lah jangan lupa kacang pada kulitnya. Ujar, ya kalo, nah, sebenarnya biasa kalo anom. Kada mau lahir langsung tuha kalo. Nah, jadi bila sidin ini menasihati orang karena sidin ini pernah anom. Pernah anom juga, pernah merasakan, mengalami. Juga. Makanya kita kada boleh meremehkan orang nang tuha. Iya, nah, gitu. Jadi asal dirabung jua tuh itu menggambarkan ekologi flora. Nah, mantap kalo paribahasanya. Ada lagi, Bu ai. Dapat tandui mambuang binjai. Tandui lawan binjai itu apa bedanya, Bu? Itu sama-sama buah. Cuma rasanya tuh sama-sama masam. Cuma belain. Kalau tandui itu warnanya bila tuha tuh kan pina manguning. Heeh. Pina coklat tuh. Pina coklat. Kalaunya nang tandui itu kada hijau haja. Kalau binjai? Kalau binjai hijau haja kan. Hijau, heeh. Sama pada masam. Heeh. Sama pada. Tapi ada, Bu, nang manis. Kada saka ingat aku, napa nang manis jua rasanya? Ya, kasturi manis tuh. Kada, nang hijau tuh jua kah rasanya ada. Kadada, masam kaduanya. Ulun minta cariakan lawan pian, nah, binjai nang manis, nang mana? Soalnya kita sambal bola, anu, kalo katupat Kandangan lo rancak. Iya, bujur. Nah. Tapi nang katupat tuh biasanya sambal, anu, sambal tandui. Tandui lah. Dapat tandui membuang binjai itu nang apa, nah, artinya, nah, amun dapat kita makanan pulang minggu depan, nah. Dapat tandui membuang binjai lah. Bahwa kita itu jangan kada ingat lawan yang, jangan meremehkan lawan apa yo, kan yang lebih bagus tuh lebih bagus tandui kalo lah. Ai, sama aja tuh. Sama aja lah. Jadi tandui lan binjai itu meumpamakan kawan. Oh, iya. Dapat kawan hanyar, jangan membuang kawan yang lawas. Nah, tandui lawan binjai sama ini aja kawan juga. Kawan juga. Kaduanya ini sama-sama gasan cacapan, gasan sambal acan, iya, gasan sambal terasi, sama-sama. Kalau nih rasanya sama-sama masam, ya kalau, han. Fungsinya. Jadi bila dapat kawan baru, jangan membuang kawan yang lawas. Nah, mintu, itu nasihat tuh sebenarnya tuh. Dan itu ada di Banjar aja. Kira-kira tandui lawan binjai bisa di Jawa huam lah. Ada, Bu ai, cuman ngarannya lain itu. Oh, lain lah. Ih, apa kok kada ingat? Nah, ada pokoknya, oh, jaku, itu ngarannya ini, sekalinya inilah. Nah, pernah waktu badiam di Jawa tadi. Tapi udah kita nih itu termasuk kearifan lokal, Bu ai. Iya. Karena apa? Karena memang ciri khas, sampai ke makanannya kan, kalau diolah jadi apa gitu. Ada lagi paribahasa, Bu ai, mahampalas bamban. Mailah mahampalas bamban lah. Bamban tuh licin kada kah? Licin sudah. Napa jadi dihampalas? Han. Napa artinya nintu? Itu mah udah gawian nang kada ada manfaatnya kah? Iya, bebenaran. Jadi mahampalas bamban tuh artinya pekerjaan yang kada parlu. Sia-sia. Artinya kada usah digawi karena kada apa-apa jua. Biar kada dihampalas gin sudah licin badahulu. Iya. Nah, jadi sebenarnya kalau bamban itu flora, termasuk tanaman liar. Jadi, apa, itu termasuk ekologi bahasa yang ekologi berupa flora, tanaman. Nah, kita lanjut lawan nang apa, nang binatang. Binatang, fauna. Nah, akal mamilanduk, han. Apa artinya akal mamilanduk? Nang mana binatangnya? Pilanduk tu pang. Berarti akal mamilanduk artinya napa? Pilanduk tu menipu, rancak ketuju menculasi. Nah, pilanduk tu culas lo jar. Iya, banyak akal, nah, intinya banyak akalnya. Nah. Jadi akal mamilanduk tu maakali urang kah? Maakali urang. Itu pengertiannya berarti positif apa negatif kah? Negatif pang, Bu, jelas. Negatif leh, maakali urang leh. Ulun misalnya mambawai pian makan leh, kisah tatinggal tarus salipi ya kalo. Nah, kada ingat tabawa jar ya kalo lah. Isuk itu pulang. Padahal kancang aja ipluk ya kalo. Padahal banyak aja. Itu ngarannya akal mamilanduk ya kalo, beindang kada purun ja, pemercayaan bayar terus ya kalo lah. Nah, itu pilanduk itu kan kaya apa garang binatangnya tuh, kaya kancil lah. Kaya kancil, halus. Kancil lawan rusa apa bedanya? Kalau rusa itu rasanya betanduk, weh. Kancil kada lah? Kada. Oh, iyalah. Rasanya kancil tuh. Pilanduk tuh rusa kah kancil kah? Hah? Pilanduk lain pulang lah. Lain pulang aja binatangnya, tapi sejenis aja pang, bukan kaya kambing, kaya domba, kaya apa, kaya itu kan. Oh, nang kaya cuman ada nang halus, kada mau beganal kan, ada kaya itu. Kada suah pang menyambat pilanduk leh. Ulun ni mendangar bilanya apa ka Pagatan tuh ada urang bajual anu jar. Apa? Minjangan. Oh, minjangan pulang. Minjangan pulang, lain pulang. Minjangan, pilanduk, kancil. Apa lagi tadi? Itu pang, pelanduk, kancil, minjangan, rusa, empat nih, empat macam. Berarti ada nang ada kita nih di apa ini ngarannya tadi? Tanduknya. Betanduk lah, tanduk rusa, tanduk rusa aja. Kalau nang di orang gasan gantungan apa rancak. Pelanduk pang tanduk lah. Kada rasanya, kada pelanduk, kada betanduk. Makanya ulun kada suah jua melihat anu pelanduk. Bisa jua pernah melihat, cuma kada tahu ngarannya nang itu. Ada lagi, Bu ai. Hayam berumahan, apa artinya? Nah, tuh kada tahu am, kada bisa mendangar. Nah, hayam berumahan. Ih, hayam berumahan. Berarti hayamnya begana di mana? Di bawah perumahan? Nah, itu artinya orang nang kada suah, kada bisa ke mana-mana. Oh. Pada kampung halaman. Artinya soalnya termasuk salah satu anu kita pang, budaya kita bahari itu kan di bawah ni rumah, di atas ni ada gasan kandang-kandang ayam, iya. Sampai menutuk galapung bahari, Bu ai, ada itu anu, bila berumahannya tinggi. Rumah tinggi. Iya. Rumahan ya, Banjar tadi. Kan wadah ulun kayak itu jua. Jadi kan kalau di hulu sungai itu tanah nih karas, kada kaya di Banjar tanah rawa. Nah, jadi di bawah di bawah tuh baulah kandang ayam, beternak. Ada kandang ayam, ada lumbung padi, ada gasan menutuk banih kan, macam-macam sarabanya. Itu amun labih pada 2 meter. Ganal lah. Wahini itu rumah khas Banjar. Iya, rumah Banjar kan tadi. Kalalarangan tungkat tinggi banar ya kala, naiknya ngalih. Jadi wahini orang sudah berubah apa bentuk perumahan. Kalau itu ciri khas dahulu ya kala. Ada lagi turun hayam naik hayam. Turun hayam naik hayam itu artinya begawi kada mengenal waktu. Oh, jadi kan turun subuh. Buliknya subuh pulang. Nah, naik turun hayam dah kan. Itu urang begawi kada sing rantian. Jangka banar begawi. Itu baiklah anunya, maknanya tuh. Kaya kada bagus jua pang. Ih, kada tahu diburi kapala lagi ya kala. Nah, kada diburi kapala jar nang istilah urang tuh. Kapala mun kami ini masih tahu pang ini kapala, nah ya kala nang di bawah burit han. Jadi kada intinya tuh kerja keras, tapi kerja kerasnya tuh kaliwar. Kan kita dalam begawi tuh dalam sehari tuh kan ada kewajiban. Ada kewajiban, mun kaitu bisa-bisa lah kada ingat di sambahiyang lagi. Kadang aku tabayang, Bu ai, nang urang begawian nang badagang di pasar subuh tuh lah. Subuh ini jam 3 tulakan sudah. Pabila inya sambahiyangnya? Nah, kadang-kadang tapikir jua nang kaitu tuh. Padahal kerja keras banar buhan nang kaitu tuh. Padahal ulun lihat, Bu ai, di pasar lama tuh lah, nya ulun nih pangatuju pang pasar leh. Subuh tuh habis sambahiyang ulun ke pasar lama. Buhan nini-nini tu sudah bersusun, Bu ai. Ya, itu di mana, di musala ada di mana parak situ. Ulun takuni, ulun, mana nininya? Kan anu jagagarnya sudah basusun, hanya nininya sambahyang lagi. Jadi kadang-kadang karena wadah kita ini sungai tagantung pasang, terutama inya di sungai kahalus, nah jadi inya tulak tuh wayah pasang. Banyu pasang, nah, hanyar tulak. Jadi tulaknya jam 10 malam, mungkin sampai kana jam 4 subuh. Guring di jukung atau guring di langgar. Lalu sambahyang inya di anu, ditinggalakannya dahulu dagangannya. Nah, itu jadi itu termasuk apa, jaka kita bekerja keras tapi masih menggawi salat lima waktu. Nah, ada lah, Bu, han kaya hantayung bakaraut, nah. Hantayung tuh apa, Bu? Hantayung tuh siput. Oh, nah, tahu kah pian? Kada tahu. Nah, siput tuh kan macam-macam, ada nang coklat, ada nang kuning kalau melihat tuh. Kalau nang kuning tuh siput Jepang. Siput Jepang tuh malah nang anu, Bu ai, nang hirang itu, nang ganal-ganal tuh. Nang hirang nang ganal tuh kami nyebutnya kalimbuai. Eh, kalimbuai tuh di banyu. Oh, siput, siput nang kan aku kada Oh, siput tuh kada di banyu ah. Kada. Oh, di daratan lah. Ih, aku badiam di hutan, badiam di Mekah tadi 12 tahun, Bu ai, di dukuh, dukuh ya kayak ibarat kita tuh nang pohon manggis, pohon ramania, nang pohon buah anu tuh. Nah, di daerah nang kaya itu kayaknya tuh siput banyak, tapi siputnya tuh siput Jepang orang ngarannya itu. Coklat. Nah, kalau misalnya paribahasa kaya siput bakaraut artinya nang apa? Kaya siput bakaraut? Artinya itu ya kan siput itu kan lambat lo jalannya kalo. Nah, jadi inya dalam hal begawinya, begawi lambat, begawi. Nah, itu maknanya. Jadi siput bakaraut. Kaya hantanya, ada jua nang menyebut hantayung, hantayung tu siput. Jadi kaya hantayung bakaraut tuh menggambarkan gawian urang tu nang galai. Galai, lelet, lambat, lelet. Misalnya nih, disuruh manyiang iwak, iwaknya dua ikung, sajam kada tuntung. Kada tuntung. Nah, sampai layu iwaknya dikacak-kacaknya. Nah, karena kada ahli. Kada ahlinya. Makanya itu disebut urang kaya hantayung, hantayung bakaraut. Nah, kada baik nang itu. Kalau ulun ni capat, Bu ai. Menyiang iwak ni kada sampai 15 menit sakilo labih tuntung. Tapi tukang siang menggawiakan. Nah, dihadangi di pasar tuh. Asa takajut-kajut aku mendangar, asa amun aku mengaran urusan besiang iwak tuh rasa pagawian berat banar, Bu ai. Jadi bilangnya alhamdulillah wahini ni kan di wadah orang bedagang iwak nih ada mau menyiangakan. Nah, itu pang. Jadi kalau menyiangakan tuh rata-rata 2000 sekilo, belayan 2000, 3000 sekilo. Iya, iya. Kalau ulun lihat tadi lah, ulun pagi tadi nukar anu ai, udang sekilo. Udang. Jadi udang sekilo tuh kada mudah sekalinya. Nyata itu ai. Dibuangi sisingutnya samuaan. Sisingutnya. Batis-batisnya. Sakalinya dibalah pulang nang tarik buntutnya nang ditarik. Mbah itu ada dibuang pulang itu tahinya jar. Eeknya. Otaknya, Otaknya, han. Jadi itu banyak ayatnya. Ulun nang kada tahu. Hirang-hirang bisa mamasaki han, bisa kada nyaman rasanya. Nah. Asa anu, Bu ai, ada mula kaya inguhnya, ipung apa kaya itu, nah itu karena itu kada dibuangi. Jadi hakun haja mahadangi 15 manit, asa disiangakan. Nah, jadi kalau orang ahli itu cepat ya, kalau nang kaya kita nih kada ahli itu lambat, tuntung haja pang ya kalo, cuma lambat. Nah, itu termasuk, Bu ai, fauna. Iya, fauna, fauna. Ada lagi yang termasuk arsitektur rumah. Itu termasuk budaya. Iya, budaya. Budaya itu lingkungan jua, Bu ai. Iya. Nah, jadi misalnya biar batihang haur asal rumah saurang daripada batihang ulin tagal rumah urang. Nah, napa artinya nintu? Biarnya kan haur tuh bambu, Bu. Nah, rumah bambu tapi rumah sorang, mun nang ulin tagal rumah urang, kada bisi rumah sorang ya, ya kalo. Jadi ibarat itu kada usah handak nang mewah-mewah, kita sesuai kemampuan tuh. Jadi syukuri nang kalau kita pada saat ini tuh bagus anu kemampuan kita yang masih haur aja, ya insya Allah mun kita sabar aja kira-kira sampat kita rasai baulin kena. Jadi artinya sama aja bilanya biar sapida motor buruk tapi sampun sorang daripada larang, minjam, nang anu nang hanyar bagus, ya kalo hanyar minjam pun orang. Jadi itu tuh artinya kita sesuai kemampuan aja, jangan nang pina tapi tahutangan ha. Iya. Ada lagi, Bu ai, urang manyurung tungkat, inya manyurung galagar. Galagar tuh nang anu rumah tuh kalo. Tungkat dan galagar itu kan termasuk arsitektur rumah. Iya. Tapi artinya nang apa nih tuh? Tongkat itu, Bu ai, lebih halus, galagar tuh ganal ibaratnya. Artinya di sini, Bu ai, kada nyambung. Saurang manyurung A, urang manyurung B. Iya, bujur. Nah, ulun pernah bakisahan lawan kakawanan badua mamandirakan anu bintang film India, Shah Rukh Khan. Datang-datang kawan nang saikung. Anu jar, Shah Rukh Khan tuh urang Amuntai kah jar. Nah, pada tatawaan barataan urang, kanapa? Katahuan inya kada tahu lah, kada tahu di Lain nang disorong, lain nang di anu ha, gitu. Makanya jadi lucu nah kaya itu. Iih, nah nyata-nyata Shah Rukh Khan urang India. Itu, Bu ai, mbah anunya calongap sandukan jar kita ha. Nah, itu salah satu jua sanduk, calongap sandukan. Nah, artinya apa, kada tahu dipandir urang, asal umpat ja bapandir. Inggih. Ha. Nang lucu lagi ada guru parajuan, Bu ai. Inya mamandirakan anu apa penemu Albert Einstein. Pina musti manjalasakan. Lalu pertanyaan sidin di akhir pelajaran, Albert Einstein berasal dari negara mana jar? Ada murid angkat tangan, dari Gambut, Bu, jar. Sarik sidin. Ikam ja mahuhulut aku. Maraju sidin kaluar pada kelas. Nah, mamang tasalah jua pang muridnya, Albert Einstein sahabatnya orang Gambut. Han. Iya am. Salah kalo. Atau antara dua jua pang, pada saat sidin menjelasakannya kada mendangar. Tapi kada mendangar. Aku jar gurunya, lalu sidin maraju kada kawa lagi masuk di kelas. Han, jadi guru tuh inya nang ngaran murid ini macam-macam ai ya kalo. Iih. Artinya inya bisa aja. Musti membedakan padahal tuh itu guru mahulut-hulut kah atau begayaan kah ya kalo. Amun ulun nih biar digayai jangan tasinggung lawan murid. Nah, ambah pang ulun pernah baulah peribahasa. Ujar ulun, sedalam-dalamnya lautan titik-titik-titik. Aturannya napa isinya? Sedalam-dalamnya lautan dapat diukur, sedalam-dalamnya hati siapa tahu. Adanya jawabannya napa? Sedalam-dalamnya lautan, kelotok lalu. Nah, kada tasinggung ai ulun. Kanapa? Inya kada tahu. Kada paham apa sambungannya lagi. Sambungannya kan kada pernah membaca kan, lain ulun ni guru bahasa. Pas pulang baingat urang tuh lain urang sini. Jadi kelotok tuh kada tahu nang apa. Pulang. Nah, ada jua nang sampai wahini ulun lucu tatawa, kada tahu bujuran. Ringan sama jinjing titik-titik, maka inya ringan sama dijinjing barat diupahakan inya. Nah, ada jua nang kaya itu. Ulun takajut-kajut. Sakalinya beneran kada tahu muridnya nih. Inya kada tahu dijinjing nang apa jarnya kada. Padahal kan kalau ringan tuh dijinjing di bahu seorang, berat sama dipikul. Dipikul. Ini mutung nih handak berbahasa Indonesia nih asa ngalih banar. Nah, itu contoh muridnya di kada tahu. Iih, dasar bujur lah. Jadi lah suka hatinya inya menyahuti, ya kalo. Kada inya nang membayangkan nang kana tuh dimapa ya kalo, ringan sama jinjingnya berat diupahakan. Jar ulun, iih amun baduit, jar ulun, kada baduit dimapa, jar ulun. Han, lucu kan ya ketawa. Karena Jadi guru sudah tuh jangan ada, sudah ada banyak kan. Salah satu profesi, Bu ai, urang mau memanggul barang han, bila nang barat-barat diupahkan. Nah, ya bujur itu. Wah, kan ini salah ya ini. Kada salah jua ini pang, inya pikirannya kasih karena kada suah membaca. Jadi kalau jadi guru tuh jangan tapi panyarikan ya kalo. Nah, ya, iih. Bujur. Soalnya mun panyarikan tuh ditetawakannya nerai kena di belakang, lawan kada disukai urang. Han, kaya di hadapan. Ulun ni disukai banar kalo lah. Han, inya panggaya tadi. Iya. Han, ada lagi pulang, Bu ai, nah. Jauh lantai pada bubungan. Napa artinya? Jauh lantai pada bubungan, nyata si lantai ini di bawah, kalau bubungan di atas. Jadi artinya apa? Jangan mahayal terlalu tinggi. Terlalu tinggi. Misalnya jar, kaina jar aku mun kawin, aku handak kawin lawan presiden. Ujar itu terlalu tinggi ya kalo. Jadi berkaca dulu nang kita mampu tuh nang kaya apa ya kalo han. Itu ngarannya apa? Menghayal setinggi langit tidak sesuai dengan kemampuan. Jadi kita keadaan nang sesuai lah dengan kemampuan haja. Karena mun aku kawin, ku handak kawin pegawai negeri ya asa kawa haja di anu, mun aku kawin, kawin lawan presiden ya kada kawa ya kalo. Nah, kita lanjutakan lah, itu tadi arsitektur rumah. Iya. Nah, ada lagi peralatan hidup. Iya. Peralatan hidup misalnya pian manjual dapur ka Nagara. Ujar apa, iya, artinya itu? Karena dapur itu kan alat masak sebujurnya kita nih, saga kita menyebut dapur. Ada urang anu, kalau anu tuh ada kompor kan, kalau dapur di Nagara itu dari tanah diulah karena gasan-gasan bamasak pakai kayu. Nah, jadi dia dapur ulah Nagara ujar. Nah, karena memang penghasil zaman dulu tuh paling banyak dihasilkan alat-alat tembikar tuh ya di daerah Nagara itu. Jadi dapur di sini memang dua macam. Ada dapur ruangan, ruangan gasan memasak, nang disambat jua lawan padu. Ada jua dapur nang tungku. Iya, gasan gasan nyalakan api, masak tadi tuh. Nah, jadi pengertian manjual dapur ka Nagara itu artinya kada tepat sasaran. Masa manjual ka pabriknya? Nah, nintu ya kalo. Bujur, iih. Wadah orang baulah tadi ya kalo, masa menjual ke situ, kada mungkin, kada Nah, kada mungkin. Misalnya urang menjuali ulun garih batanak, sedangkan urang bajualan. Berjualan. Nah, kada cocok kan. Nang kada kaya garih gitu kan. Batanak, amun garihnya haja bujur, Bu ai, gasan pian bajual. Bu, nukar ka garih, Bu, nah, ulun ada banyak baisi, Bu ai, nah, 10 kilo, ayu ja, Ibu. Tapi mun garih batanak kada payu lawan Ibu, karena Ibu baulah saurang sudah. Pian manawari anu binian nih, ikam handak kawin kah jar, pada inya bisi laki. Nah, salah tawari ngarannya nang kaya itu ya kalo, Ibu, aliran sesat anu balaki dua ya kalo. Ada lagi, Bu ai, dapur kada bakukus. Dapur kada bakukus tuh kada bamasak, Bu ai. Jadi maksudnya kada bisi duit, kada kawa memasak hari ini nah. Iya, jadi karena dahulu itu bila orang bemasak tuh ketahuan dari kukus. Kukus. Jadi bila dapur kada bakukus orang artinya, orang tuh kada, dalam memasak, dalam keadaan sulit, kada baduit. Heeh, kada baduit. Padahal wahini maknanya lain, Bu ai. Lain. Bilang tabanyak manukar di warung kalo, Bu. Iya, itu pang mun dapur kada bakukus nang kaya ulun kada bakukus, marganya ulun nukar. Iya. Nah, maknanya tuh belain sudah. Padahal badagang tuh ya kalo pas kada badagang nukar jua, jadi kita Jadi seiring berkembangnya waktu, karena kada selalu masak identik dengan memasak, lalu pengertian itu bisa saja tidak pas. Nah, kada ada lagi. Heeh. Ada pulang halu patah lasung hilang. Nah, apa artinya? Halu Patah. Patah. Itu lasungnya hilang. Lasungnya hilang. Apa artinya itu loh, kalau lasung itu pencaharian kah? Kisahnya dari itu artinya anu, kamalangan betubi-tubi. Nah, iya. Heeh. Halunya ibaratnya tuh hilang. Lasungnya lasungnya pulang hilang. Pacah. Apa? Nah, jaka kakulak pacah lah, anunya pulang, cubiknya pulang balah. Nah, iya. Ini tuh ngarannya kamalangan bertubi-tubi ya kalo, ih. Misalnya jua ke pasar ya kalo, tatinggal dumpit, handak maambil bebulik kendaraannya pulang kadada. Nah, itu ngarannya kamalangan bertubi-tubi. Bertubi-tubi. Ya ada nang kaya itu, Bah. Ada. Kejadian dalam kehidupan sehari-hari. Abahnya meninggal, umanya pulang meninggal. Nah, itu sudah hilang halu, kaya apa tadi, anu pecah. Nah, nang kaya itu. Ada pulang, Bu ai, bukah ka hulu kana lukah, bukah ka hilir kana tampirai. Cuma juga kena mundur kena, Bu ai. Nah, ngarannya, Bu ai. Jadi ngarannya lukah, tampirai itu ada wadah kita. Sama aja. Nah, itu menggambarkan alat, kearifan untuk lokal, kearifan benua lokal. Kalsel. Alat gasan anu iwak lah, iwak. Jadi ibarat iwak itu bukah ka hulu kana haja lukah, ada, ka sana bukah ka hilir tampirai. Kana tampirai. Sama kaya urang nak berenjeh tah. Bukah ka kiri ada truk, bukah ka kanan lubang. Anu, ada lubang. Jurang, jurang. Nah, itu nang ngarannya Kabun gatah, bapak bukah anu normal. Ya hidup haja masih ya kalo. Han, nah. Jadi nang itu ngarannya apa? Perlengkapan hidup. Iya, perlengkapan hidup. Nah, itu ngarannya ekologi bahasa. Ekologi. Jangan dipahami yang lain. Jadi kalau kita meneliti itu mau dari floranya, jadi ada khusus penelitian itu tentang floranya, tentang faunanya, kemudian tentang perlengkapan hidupnya. Yang judulnya banar lain, Bu ai. Dahulu, Bu ai, ada jua istilah nang kaya itu kan, kalau Pak Tajuddin Noor Ganie kami kan baulah penelitian yang berdasarkan flora, berdasarkan fauna, nang kearifan lokal nih. Cuman ku kada ingat, kada maka ekologi ngarannya. Apa yu han, kada ingat nah, aku ngalih banar ingatakan tuh. Ayo kena diingatakan. Bahasa, kena kada ingat lagi mengatakan. Cuman itu intinya sama kaya itu. Jadi penelitian itu berdasarkan kearifan lokal yang ada ya, kearifan lokal di tempat itu tuh nah, semunyaan menggunakannya. Ada lagi paribahasa, hangit sampai ke laung-laung. Mailah, laung tuh kan nang di atas kita nak tutupan kalo, saking tutup kepala tuh nah. Artinya habis banar. Iya, banaran. Iya, habis banar. Nah, habis banar. Kada lagi. Ada jua kalimbatan tali gasing, nang apa pian? Tali gasing tahu lah pian? Tahu ai. Nang cut gasing. Ya tuh kalau permainan anu kalo. Permainan orang Kalimantan Selatan. Jadi pas dilapasakan tuh kalo. Jadi itu pang. Karena kita kalimbatan tali gasing, kalimbatan tuh kalo, kalimbatan tuh tasimbat kalo. Tali. Artinya nang apa? Artinya kita ini sebenarnya kada ada salah apa-apa, timbul kita nang kana. Nah. Ahli banar sidin nih. Kada membaca gin tahu sidin nih, kaya apa kada dibari piala jua sidin nih. Pengalaman hidup, Bu ai. Jadi. Banyak mendengar, banyak membaca. Nah, kaya itu jadinya. Misalnya urang kawin, tahunya bininya hamil sudah. Nah, itu karena urang nang berbuat. Kita nang anu. Urang, ya kan, karena makan. Nangkanya, kita, urang inya makan nangkanya, kita kana gatahnya. Sama lawan kalimbatan tali gasing. Bujur. Amun ulun teh baik makan nangkanya pang, makan gatahnya. Berarti habis. Ada lagi, Bu ai, jangan membuka pajaan. Pajaan itu kan sesuatu yang harus ditutup-tutupi. Biar yang dibuka tuh bau, Bu ai. Nah, jadi itu kalau di Hulu Sungai kami tuh, Bu ai, artinya apa? Aib. Iwak toh. Tahu ai, iwak dipaja tadi. Dipaja toh supaya jangan haruk. Nah, jadi kita bilanya dibuka tuh, Bu ai, ya ketahuan urang, baunya keciuman urang. Nah, namanya jangan membuka pajaan. Buka aib tadi, Bu, aib. Pajaan tuh kan dalam nang bahasa anunya tuh aibnya. Ada lagi, Bu ai, selain peralatan tuh ada sistem berpikir budaya Kalimantan Selatan, misalnya baik sakit di mata daripada sakit di hati. Wow. Apa artinya baik sakit di mata daripada sakit di hati? Ayo coba. Ayo. Biar aja dilihat orang susah kita nih, Bu ai, tapi hati kita senang. Nah, nang bujurnya nang kaya ini. Ibaratnya toh, pian bisi suami. Biar aja suami tuh kada enak dipandang, tapi akhlaknya bagus. Nah, jadi artinya apa? Di mata kada nyaman dilihat, tapi nyaman di hati. Nah, itu tadi pang. Urang melihat mungkin kada ada, tapi kita tahu di sisi nang menyenangkan kita tuh nang mananya. Nah, mana pilihnya pian? Kada bungas tapi beduit, bungas tapi beduit, kada beduit. Sadang-sadang aja, Bu, kada tapi bungas, jangan kada tapi bungas banar, tapi baduit lah. Nang itu tiap nang ngalih cacariannya. Amun kada mengumpulakan tilik dahulu, ya Allah. Ini baik panjang banar ayatnya, maka pian handak bulik nih. Kada apa-apa, masih saparapat jam lagi kita hanyar. Jam 2 mulai sini kah? Iya, iya, nah, dahulu. Itu tadi leh, anu, napa nih? Tentang ekologi yang berhubungan dengan peribahasa. Kena kita pandirakan pulang ekologi yang berhubungan dengan yang lain. Karena waktunya kita batasi nang ini supaya pendengar tidak bosan. Ya, kena jar, Bu, iya lawasnya mendengarkan. Ya am, Ibu ni rumah di Banjarbaru, handak merasai Ibu ngarannya betayo, kada bisa lagi merasa. Kenapa jadi ngarannya kada bis? Ini Tayo tuh kan ada cerita anak-anak tuh yang Tayo, Tayo tuh nah, Bu. Nah, itu mungkin diambilnya, mungkin jua lah, kada tahu jua aku nih lagi. Cuman nang terkenalnya Tayo, iya, bis Bakula ngarannya, Banjar. Maka pina, apa? Pina gambarnya sasirangan lah. Itu nang hanyar, Bu, Bu, nang hijau kuning lo. Ada yang ini yang biru yang awal-awal banar, Ibu belum tahu lagi. Jadi dipadahi Ibu Tri tadi, kalau yang kenapa kaya yang Bakula itu, yang itu tadi dari Banjarmasin, dari Pal 6 itu sampai di Pal 17, Pal 17 kena hanyar naik pulang ke Tayo, ke Banjarbaru menyambung. Jaku nang tarus haja gin, jaku kada usah betambung-sambung. Ulun kena merasai nang bakalotok aja gin. Nah, demikianlah pendengar ya, terutama yang menyenangi tentang bahasa ya, tentang ekologi bahasa, tapi berhubungan dengan peribahasa. Lain waktu kita berjumpa lagi ya, dengan topik yang lain. Topik yang lain dari sambil santai bisa mendengarkan ya. Kalau ingin tahu sesuatu misalnya yang berkenaan tentang ekologi bahasa, bisa hubungi kami ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.